Maybe that's not that we do not lease, that we buy this thing. Or that maybe that's some contingent of laptop somewhere available for us, and then, okay, we need two more, and then at that time it's come transfers to come less. I know Max was kind of describing something about leasing. I don't know what's really the contract. Yeah. With the shop. No, with the laptops, Max. No, Max. Not Max, not Max, but Max. Liga. Yeah. He was looking at me. Yeah, from IT. He was explaining the levels. Yeah. Okay, because he know we have a new solution. Because the leasing, no, not leasing, it's called leasing, the new one. Now it's called leasing should be. Not sure if he's available. Ni bula, ni bula vinaka na veiwekani, kila ni bogi levu tiko qo mai Viti, vata kei ira na yasa ni vuravura mai na wasa Pasifika. Sa oti qo na ono ena 27 na miniti e Jamani. Keirau sa vodo tiko qo na tereni se na sitima ni vanua. Sitima ni vanua, sega ni tereni, e, na tereni ya na vosa ga vavalagi na train, se vosa vakadavu. Keirau vakabula tiko ga yani vata kei Lavo. Na solia mada qo na gauna me na vakabula mada yani o koya vei kemuni sa mai vakacavari na itavi e Göttingen, na tauni qo keirau sa vodo lesu tale tiko qo, me keirau sa lesu tale i Berlin. Na vakaraitaka ni vei kemuni na loma ni train, mo ni sarava kei na vanua e volai tiko kina na yaca ni station, ena lai kele kina na train ena loma ni 2 na miniti sa vo. E? Vinaka vakalevu na sema mai. Vinaka vakalevu turaga na veitaqomaki qo ena loma ni train. Keirau dabe tiko vata kei Lavo. Yaloyalo mai. Ia, bula Lenisa, bula Tevita, bula Tita Topi. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara. Qo na vanua mo na dabe tiko kina, qo raica tiko na vanua e, na station e cava sa voleka mai. Qo na yaca ni station qo. Vinaka. Na Lavo ni HBF, Hauptbahnhof, cava kena ibalebale ya? Okay, na ibalebale na station e levu. Ka na levu na station ni Suva, Lautoka, e? Io, na kena levu na. Ia. E levu na sitima ni vanua, e? Ia. Ia, vakabula mada vei ira na, vakabula vinaka na wekada. Na ivakarau tiko mai na yakavi nikua keirau marau ni sa keirau mai oti na veika qaravi qo, ena vakaceva kei Berlin, keirau sa gole cake tale tiko. Keirau tiko na sitima ni vanua me lai yaco kea e 2 tale na aua. Na 2 na aua, e dua na ka na kena totolo ni cici. Ia, e vaka tale keirau lako mai i Lautoka se Ba, me gutuwa mai Suva. E vaka tiko na 2 na aua. That's the difficult part, right? Sa rua na vanua levu. Na vanua levu, na vanua qo. E vaka ga na tiko mai Merika, me tiko tiko keitou, keitou me vica, me 2 na aua na drai, 2 na aua na drai, sa bota na vanua ya o cacima. E tiko na lori ya na 80 na maile. Dua na aua, veve, totoka tiko na 120 kei na 130 na kilomita, dua na aua na kena, ni vinaka na gaunisala. E vaka kina na nodra cici tu na sitima ni vanua, keitou mani gutuwa. Gutuwa yani koya keitou lako yani, gutuwa mai, koya gutuwa mai. Raica tiko mada ga so na totolo ni sitima ni vanua qo, e 250 ka va na kilomita dua na aua na kena totolo, e. Sa ko vakasamataka tiko na siviti, me ciciva tiko ko e 2 na aua. Qai vakasamataka na balavu ni vanua. E, keda tu mai Viti na siviti levu tu e 80 na kilomita dua na aua, e. Ko qo? Ko qo e 255 na kilomita dua na aua. Ko mai le vaka. O, vakatini taki beka, sa vakatini ka lima taki, keda totolo. Kena tiko na eight four sa 32, eight three sa 24. Vakatolu tani. Eight three sa 24, 240. Alright, ia, ni vosota. Dua na ka ya. Ka dua na ka na kena totolo. Ia. Ura gole tale qo, me keirau lai yaco i Berlin. Na siga Moniti, keirau sa dei kadakada. Keirau. Sa kata sara vei kemuni, Lavo? Sa kada i vei? Io, o Tarisi na vuka direct i Frankfurt, i LA. O yau na lako vaqo i Calgary, Canada, lai layoff e vica na aua. Au sa qai muri sobu i Los Angeles, e. Au sa na tukutuku rawa vei Tarabu. Au sa na tukutuku vei Tarabu, o koya me sa tiko ga i Canada. Vinaka cake, me na cemuri mai Canada, mai LA, mo lako i Viti. Vinaka cake. Bula sara, tinadra, ara na yadra tau. Sa yadra vamataka. Yadra vinaka. Vakacava na siga nikua? Na siga nikua, siga vinaka, draki vinaka, katakata na siga. Me vaka ni sa qo na colo ni vuravura. E viavia na 11 na kaloko na bogi, sa waqa tu, waqa tu ga na matanisiga. E vati ana na draki ke, ena gauna vula i batabata. E, bogi balavu. Bogi balavu. Siga lekaleka. Qai va na kaloko sa buto. Dina sara. Ia, ko qo ni siga balavu. E lima beka ga na aua na moce. Io. O sa waqa tu ga na matanisiga, o sa via moce. Baleta sa gauna mo davo kina. Ko ka 11 na kaloko, 12 sa simi tu na vanua. Qai va na kaloko, me mani tolu me va sa. Sa cabe na matanisiga. Ua na rere vinaka. Ua na rere vinaka. Ia ni vula i matamata na vanua kina qo e vulavula kina na vula i mata. Über Braunschweig Hauptbahnhof. Fallersleben. 8:50 Uhr. Außerdem haben Sie noch Anschluss an den Ia, bula tiko ga yani vei kemuni, draki vinaka tu qo, ni raica tiko ga na katubaleka, na karakara ni lomalagi, drokadroka ni veivunikau. Qo keimami sa vakalesi kele na Haldersheim, e? Train station. Sara, ia, Haldersheim train station, ia. A cava nomu, cava sa na ka o vulica ena nomu gole mai qo, Göttingen, lavo? The next connection, regular train Ia, na university qo, na university qase. O Göttingen, na vuvale mada ga vakatui. Na na vica, na 16 na drau. 16 na drau, 17 na drau. Na vuvale vakatui mai Lodoni, ratou dau mai vuli tu na university. E levu na ivola ke volai tu vakavavalagi. Dua na ka da kurabuitaka kina ke na ka kece kece volai kece ga vakaJamani. E vola, era tamata ra vosa vakaJamani. Herford at 7:40 p.m. You'll find the buses Ia, ra raici keda, ra kila vinaka, ra kila ko ni da kila na vosa vakavalagi. Ia, i ke sa ka kece ga vakaJamani. Au lako mai na library mai Berlin. Na ka kece kece ga vakaJamani. E ke vakasamataka, mai Viti, dua na ka ni da saga me da kila na vosa vakavalagi. Io, i ke, dua na ka nodra vosataka tu ga, me ra volitaka ga nodra vosa. Vosa ga vakaJamani, au qai raica na veisau ni rai ni vakasama. Da qai da na, o keda mada ga, sa da gole cava na noda vosa vakaViti. O ira na luveda ra sucu tiko mai Viti, o ira ka lalai ko ra sucu tiko mai. Sa ra warai kila na vosa vakanakoro. Vosa vakanakoro me yaco mai rai. Na boy na koro mai rai. Tara mada ga na gone mai na, gone Kadavu, gone Lau mai Viti, a sega ni ra lesu tale yani. Sa vosa ga vakaBau, vakavavalagi. Tou sa warai mada na kila na vosa vaqo. O ta vata kei na ra vosa vavalagi vale. Mami, Dedi. Mai Viti ya. Mami, Dedi. Mami, Dedi. Io, i ke o ira na gone sa qai cabe me ra vosa vakaJamani. O tua, o tutu, o bua, o taitai, o vavalevu, o momo. Ra vosa ga vaka na ra vosa. And they so proud of it. Dina sara. Keitou qai dau mai vosa vakanakoro i Suva. Vaka o rai keitou vaqo. Io. Keitou na qai rogoca vaka mamaduataka. Na ta maduataka. Na ka au dau raica vei ira. Ira sagasaga ni via vosa vei iko vakavavalagi, era kila tu, era vosa vei iko vakaJamani. Ka ya au sa doka na sa qai signal ya ni liga vei. Tara mada na gone ni Jamani, ka ko we know English but we don't want to speak English. Keimami via vosa ga vakaJamani. Vosa, ra wiliwili vakaJamani, ra volavola vakaJamani. E na madua. Okati vei vanua tasi doka na kole ena madua. E, o yau mada ga susu mai na koro. E, na vosa na laqwa vaka na vosa, I'm so proud of speaking it. O vosataka na noqu laqwa, o sucu mai ia. E, tou sa bita na noda tou laqwa, tou sa saga na vosa vakaBau. Tou sa bita na vosa vakaBau, tou sa saga na vosa vakavavalagi. O, raica iratou na marama ratou taka sogo, ratou vosa ga vakaJamani. Ira sega ni via kila. Dina sara. So, we have to be proud of who we are, eh? E, dina sara. Ko sa da sega ni kila na noda vosa, sega ni kila na noda itovo, sega ni kila na noda mataqali, sega ni kila na noda tokatoka, sega ni kila na noda koro. Da sega sara tu ga ni kila na noda ka. O tata vata kei nana sega ni dua na ka rau kila tu. Qo na kai Viti nikua, era tiko e Suva. Era sega ni kila na nodra mataqali. Era mada ga qai vakavulici tiko vakaviti. Ra qai qiri sobu i vale me tukuna na neitou mataqali, neitou tokatoka. Vaka e dua tale na vala lai caka i vale. Tukuna tale mai o ta vata kei na, o cei vakavulici iko tiko na ka qo? Ko tiko na tokatati. Ia, mai Viti ya. Tara ni na gone, gone sega ni kila. Sega ni kila. Vaqo, au mata ga mo kaya tiko, keda na kai Viti, we have to be proud of being a Fijian. Baleta na gauna qo i Viti, na keda wili na kai Viti, we half a million tu ga. Toki vakaviti. 450. 450 na udolu. Io, o ira na vosa vakaviti. Probably 20% of 450,000. Lailai sara. Lailai sara. Fluent. Qai vakacava na vosa vaka na koro. Na generation ga ratou tiko, ratou mate ga qo sa oti na vosa vaka na koro. Ka ko, ka tiko, da tiko mai Viti, da kauti ira na koro. Da lagwa tiko vei koro na luveda vakaviti, vaka na koro. O ira na qai kila ga na vosa vaka na koro ni vuli. Era na qai kila ga. Au na ka au tarai au na ko mai tiko qo i Jamani. Qo ra veitalanoa tiko, ra qo na damdam, ra vosa ga vaka Jamani. O tara e dua vaka na library, ko kila vinaka tu ko vosa ka mai vei vaka Jamani. O vaqo, tu. Dra qai sema ga e loma. Sega sara ga ni via vosa vaka. Ke vaka Jamani mai ko vaka na mosi yani, dra qai sota. O, ko sara ga ni me caka ya. Vosa mai vaka Jamani, vosa vaka na mosi. Ka vosa vaka. Because they proud of it. Era sega ni via suka kuru ira. Ia, dina sara. Ka kece volai vaka Jamani. Dra ka na ko, kila o raica, kila being a German, they so proud, eh, man. Kila. Dina. Dina sara. Keitou tu qai, dua qai sa qai mai macawa dua ga o ira na neka lako tiko Australia ga qo. Qai dua ga na vosa, Australian accent. Sa qai lai macawa vica ga. Good day, how are you, mate? Rogo ni dau vosa mada ga me vaka na koro. Qori levu ga noqu, ratou noqu tauvu mai Ra. Ka ratou noqu ni tamelo mai qo, ratou via, good day, mate. Keitou qori mai Amerika. Ia. Ia, dua ga na ka au via vakaraitaka nikua vei ira na ka da tiko qo. Ko sa da vakamaduataka na noda vosa da susu mai na koro. Da vosa ga i vale vei ira na luveda, da vosa vaka na koro. Kila. Ni sa yali ga kina tu na generation qo, keitou sega ni kila dua na ka, ira na gone tiko mai qori sega ni vaka dua na kila dua na ka. Sega ni kila na caka isevusevu, sega ni kila na ka vakavanua, sega ni kila na nodra kawa, nodra mataqali, sega ni butuka na nodra koro. O ira qo sa, ira qo ra butuka tu. Ia na sa. Ka dina sara ga, ita qo, tiko mai qo Malili. Na ka vakalevu Malili. Ko tiko mai China, da vuli vosa vakavalagi tu mai Viti. Da yaco mai China, da mai ciri tale, ni ra sega ni via kila na noda kila tu na noda vosa vakavalagi. Ia. Ira sega ni via kila. Malili dina sara ga qori. Au dau kaya ga noqu, qori o keda na muri tovo vou na muri vosa, e. Me da via kila na nodra vosa, me da vakataki ira. Ia. Sega. Na ka mo lai vakataki ira kina, ko iko na kai Viti ga. O vuki vaqo, veisotaka vaqo na nodrau luma, ko tiko vakalekaleka, o tiko buli vaka na top. Se buli vaka na waqavuka na buli tiko ga kai Viti ga. Check something, they Vinaka, vinaka, dina sara, dina. Ka dina taucoko, e? Ni wasea mai na nomuni rai, vei kemuni na sema tiko mai, na cava nomuni nanuma na ka tu wasea tiko qo Lavo? Na bibi ni noda kila na noda vosa. I do that, I'll cost center level if the cost center is wrong. Because then, the cost center owner will realize that something O, mali ni dua tale vosa tiko mai, dua tale tiko. Mali ni. Safaira Ogden, bula Safaira, bula mali ni. Sa vabula tiko na qo i Jamani. Io, via varataka ga ni qo na iteitei, o tia qai tiko tale na veitalanoa ni vosa. Sa marautaka tu qo Lavo me da vosa tiko ga vakaviti. Okay. Vosa tale mai Lavo. Io, sa bula Safaira. Vakabula tiko nikua vei Semi, keirau veitalanoa tiko nikua. Dua na ka na oga e cakava tiko Semi lesu mai Niusiladi, Australia, e? Olini mada na vosa. Very true. Marama naita, we have to be proud of our identity and who we are. Dina sara. Dina sara ga Pauline. Kida mai tu vata kei ira mo da madua tale. Da madua tale ni ra. A rauta me levu na ka ra rawata, baleta ra vosa tale ga na nodra vosa. Keitou sa idewadewa ni kila ka na vosa vakavalagi. Yeah, that's a huge barrier. Mo lai kila na science, mo kila na fika, mo lai kila na chemistry, mo lai kila na biology, na accounting, na ka kece kece qo. Na kena idewadewa na vosa. E sa, na lala levu ra lutu kea. Lutu kea, sega ra na Fiji Junior, sega ra na intermediate, FSLC, sega ra. Lutu kea. Io, ira qo era pasi kece. Na language 100 out of 100. 100% ira. But ni ra vosa tale. Keitou veimama ya sa e likia. Ka lai yaco na form 7. Veimama sa lutu tale. Io, ratou na India, ratou vosa ga vakaIndia. Ratou India, ratou vosa ga vakaIndia. Ratou na China, ratou vosa ga vakaChina. Ratou na mani yatse. E? Ko ka gona na fika vata kei na lesoni kece ko e kara tiko vei ira na gone vuli mai Viti. Me vakavulici vakavavalagi. Biology vakaviti. Biology vakaviti. Physics vakaviti. Chemistry vakaviti. Woodwork vakaviti. Fika vakaviti. Vakasamataka me vakavulici na calculus vakaviti. O, matata. Pasi kece na tamata. Pasi kece. 120%. Io, vei dua tale na ka au via wasea, e vica na noqu ka au raica tiko mai Viti, na noqu dau lako tiko yani qo. Levu toka na tubutubu gone. Tubutubu gone ra vakoroi, ra vadegree, so ra vakamasters, so sa ra vakaPhD. Au qai raica ni ra gone ga ra vakawati kina ra vakaluveni. Era sa vosa tu ga vakaviti, vakavavalagi vei ira na luvedra. O rau sa mami dedi sara ga. Ia rau kaiviti botoboto na itubutubu. Kaiviti o na, kaiviti o ta. Cava na nanuma i ke Lavo? Ia da na vuli vou, e? Ka vou. Keda na nanuma keda na vuli vinaka e veisautaki keda. Me vaya, me sa veisau sara ga na noda vosa. Me sa kua sara ga ni vosa vakaviti. Ka valoga. Sa da beca na vosa vakaviti. Qo mada ga era professional level ke, era vosa toka ga vakaJamani. Ka sa mada mada. So na vuli sega ni veisautaki ira. E vakalevutaka ga nodra kila ka. Vakalevutaka ga nodra kila ka, era vosataka ga nodra vosa, kila taka ga nodra itovo, kila taka ga nodra veiwekani. They remain humble, e? Na ka tukuni iko ni ra sa vuli na vata kei ta, baleta ni vakadewa tiko na vosa, eda sega ni sucu vata kaya mai. Na vosa vavalagi. So keda na nanuma tiko keda na vosa vakavavalagi is superior na vosa vakaviti. Vata kaya. Na vosa vakaviti is inferior. Ya dua na leqa levu ya. So ke, vakasamataka mada ko tati, me multilingual na luveda, me ra kila na vosa vakanakoro, vosa na sucu, kila na vosa vakabau, kila na vosa vakavavalagi. Vaka ga, vakataki keda ga. Vakataki au na vata kei ta ko me vakoroi tu qo. Taris kila na vosa vakadavo, au kila na vosa vakanamosi. Keirau kila na vosa vakabau, vuli tale levu tale na vosa. So da qai mai tu qo, da ra la vuli beka te va se lima na vosa. So the more complex you are, na nomu vosa o kila. Ia qori na luveda ke lako mai dua na vosa ga ra kila, na vosa valagi. But it's all broken. Na vosa valagi ko vosa tiko vei, it's all broken. Dua mate mada ga. So ke ra vosataka mada ga nodra vosa. E fluent. At least mada ga they master a language. Na nodra vosa ni sucu. Ana na vua mama sara ga niko. Da vosa ga vei ira na luveda na vosa me noda sucu. Ka io turaga na bukabuka laqo na vei ira na luveda. Laqo vakanamosi. Rau kila na koto rau na luveda. Laqo na vei rau vakanamosi. Tari vosa, tari vosa ga vei rau vaka na. Ia ko qo, o mami vata kei teti, rau kaiviti. Rau vosa ga na luveda rau vakavalagi. Na luveda rau sega ni kila nodra vosa ni sucu. Sega ni kila na vosa vabau, qai broken na vosa valagi. Ia rau tau tu ga i Suva. Rau tau tu ga i Suva. Na koro. Sega tale na koro, i Suva ga. I tauni. Ko sa dua na ka noqu lomani ira na gone. Io, ra qai suka mai na gone sa yacana tiko o JJ, o JB, o JJ cava. E? Sa sega ni kacivi na yaca dina. Dua tale na ka e daru ni ka e lako e, era yaca tiko vakaviti. Ni sa lai vavalagitaki. E da na viavia da sini kaiviti, da sini kaivalagi, da veilaroi. Da tu na kena veimama. E kauta ga mai na veilecaki vei ira na luveda. Au dua ka au vakadinadinataka. Dina sara. Tiko na ni da raica tiko na ka era cakava tiko i ke. Io. Raica mada ga na program kece ni veitalanoa tiko na vosa vakaviti. Vosa valagi dua na ka. Ia me dua tu me vosa valagi sa bau dua na ka tu. Sa ratou na station mada ga na FM 96 ko. Sa kakamusumusu na vosa vakaviti. Ira sara ga lako mai na vosa vavarata, e? Vosa vavarata sa veilaroi tu. E, vakaviti vavalagi, sa cava? Dua na sa. Na cava na vatutu vei na sa qori na vosa ni veivalevale, vacava i koronivuli? I koronivuli me kau laivi na vakanananu ya me compulsory na vosa valagi. Kua. Kua. Vata me compulsory kece vavalagi, vaIdia, vaViti. Na vosa vakaviti me compulsory mada ga na veivanua kece. Na cava me tarovi kina me kua na vosa vakaviti na vuna da vuli kina. O keda lako na vuli da qai lai vulica na vosa vakavavalagi. Na kena gone vakavulici kina na vosa vakaviti, na vosa se vosa vakavalagi se cava, na vosa tiko ga vakaviti. Sa, sa rawa ni veisau me volai kece na gaunisala kece i Suva vakaviti. Sa rawa ni veisau me volai kece na sign vakaviti. Vaka open dola, close sogo. Na vale lailai, vale vakacegu. Marama, turaga. Ia, tiko sara ga mai. Keirau a tiko mai na gauna vata vaqo, keirau a tiko mai Ireland, ko ni rogoca tiko na macawa sa oti na Ireland. Ni tu na sign ni vosa vakavavalagi, qai toka i ra na vosa vaka-Ireland. Au sa qai kila i kea ni ira Ireland tiko ga na nodra vosa. Toro ka na qo qo ra. Au vakasamataka. Toka na sign vakavavalagi. Ni toka na, e volai toka na yaca vaka-Ireland era. Ia ko ka tiko mai ya na vuli koronivuli. Vaka meda sa lai vakafinisitaka na vosa vavalagi. Au vakabauta me lawa me veisautaka na tabana ni vuli. Vosa kece vakaviti. Na gauna qai lai vulica ga na Malaysia, na qai lai vulica na vosa vavalagi. Me kua ni yali na noda vosa ni Suva. Kei na noda vosa vakaitaukei. Vinaka. Parliament veisau na lawa. Dau veiba mada, dau veileti mada vakaviti. Debate, e? Debate, ratou qai vakadewa o ratou na interpreter. Ia, maleka. Keitou mada ga na bose i Berlin, keitou vaka-interpreter kina. Vosa vaka-Portugal, vosa vaka-Spain, vata kei na vosa vaka-Faransa. Au vakasamataka tiko, Teresi, kedaru a lesu mai New York na macawa rua sa oti, daru lesu sara mai na nodratou vale ni bose na United Nations. Ia. E sega ni compulsory kina na vosa vavalagi. Sa. Ke o via vosa vua na nomu vosa, vosa ga na nomu vosa. Vosa Faransa, Rusia, se era Arapea. Arapea. Sa qai tu ga era translate-taka na vosa. Ia, na nona rokova na vosa ni vanua. Keitou mai Viti, na ma keitou veibeci. Dua na ka na nodatou beci, kedatou tiko mada ga na nodatou vosa. Ka vola. Ia, sa. O ira na kai valagi ira sa oti na colonize-taki oti ira sa lako. Qo keitou sa colonize-taki keitou tale. O Viti is no longer colony of Britain, sa oti. Keitou sa galala. 55 years ago. Ia keitou bau qo me 55. Tou sa vosa ga vavalagi. Keitou se via dreta tiko ga na nona liko bubuli se beci. Bubuli se beci, sa vola mate makawa. O Tutu Chale. Tutu Chale qo sa vakarau qiqi. Vakasamataka. Sa vakasamataka na tutu. Keitou sa oti na democracy, tou sa Republican qo. Vakasamataka, vakasamataka tiko. Da raica nodra mindset qo. Ia. Isa, ko ga ena neirau ulutaga ni veitalanoa ena loma ni sitima ni vanua ena yakavi ni Siga Lotulevu, na ika19 ni siga ni vula i Werewere. Keirau vakavinavinaka tiko yani vei kemuni kece na nomuni sema tiko mai ena neirau veitalanoataka tiko na ulutaga me baleta na vosa. Keirau ni da veiuqeti vei keda na itubutubu, ra sa vakarau vakawati tiko mai na luveda, se sa ra vakawati, da vukei ira. Me ra uqeti tiko ga, me ra vosa tiko ga vakaviti vei ira na luvedra. E vaka keirau tukuna tiko ya, sega ni kena ibalebale mo sa vakoroi, se o va degree, se o vaka master, se o vaka PhD, mo sa guilecava na nomu itekitekivu. Sa guilecava na nomu vanua o cavutu mai kina. E toso tiko ga na nomu vosa. Vakayagataka tiko ga na nomu vosa vei ira na luvemu kei ira na makubumu. Ni ra na lai vuli, koronivuli, era na qai lai vulica ga na vosa vakavavalagi. Koya ga e keirau veivakauqeti tiko yani kina vakaveiqalaki ena loma ni tereni oqo. Keirau vakavinavinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena noda veiuqeti tiko ena veika me baleti keda vakaitaukei. Dou kena na veiqalaki ya, mo na gata vata na toki na, ne tuku na dua na loma ni vosa. Na vosa vaka-Namosi ya na veiwatini. Na yadua na vosa makawa. Au vakayagataka tale ya na vosa vaka-Namosi, na veiqalaki. Na vosa ni veivakamenemenei e dau cavuti vei rau e dua na veiwatini. Keirau nanuma tiko me vakabulabulataki tiko ga so na vosa makawa, vosa makawa ni vanua, e rawa ni ra vakabulai tale mai, me rawa ni ra vulica tiko ga na luveda, o ira na makubuda, se na vanua cava ga era tiko kina, me ra kakua ni ra guilecava ni ra gone iTaukei. Koya ga na vosa ga ni veivakauqeti keirau mai wasea tiko yani na galo ni siga nikua. Keirau sa vakamoce yani, moce Lavo. Ni moce, na valevu. Ia. Toka. Vinaka. Ni moce mada, moce Eli Nakaviri, moce Ruci Mataitoga, Logata Kabiwai, and Jacinta Bernice. Safaira Ogden, sa loloma sara tu yani ena nomudou tauni rairai totoka mai Washington. Eda sa raica mada na waitui sa tu mai ya, dua na uciwai sa goya yali yani. Vinaka. Kei na loga raisi. Sa na sa tu qori. Na witi. Vinaka, ni moce. Vinaka, ni moce.